Xee ma xerera Cristina Fernandes, mbyapy ma xerery Yva Rete. Ha'e vy ma xee ma 8 anos guive anhembo'e ajapo aguã ajaka, ajapo ajaka, vixo ra'anga ma ajapo 15 anos jave. Kova'e ramigua ajapo, kova'e ma ajapo 25 anos areko jave ma, aexa kova'e regua ajapoa ma ajapo kyrĩgue amongaru aguã. Tuu kuery oeja ramo, tuu oeja ramo xee ae'i ma amongaru aguã ajapo ajaka, peixagua ajapo. Ama'etỹgue gui ranhe amongaru xera'y kuery, ajapo kokue, anhotỹ avaxi, ha'e ramigua re ranhe ambotuixapa, ha'e gui ma peixagua ajapo. Xeramoĩ kuery jegua rã ojapo va'ekue areko teri aỹ peve, xeramoĩ kuery jegua va'ekue. Ha'e vy ma teri aỹ peve ajapo ajaka, ha'e peixagua'i avende va'ekue, aỹ xememby kuery oĩmba oo py. Aỹ areko ju irundy kyrĩgue amongaru va'erã. Ha'e vy ma ajapo tevoi aỹ ajaka, pulseira, mbo'y, ha'e ramigua. Aỹ ma ndaavei teri ka'aguy re, ndaruvei teri takua ajapove aguã ajaka. Pe kova'e ramigua'i ma, kova'e kyrĩve'i va'e kyxe'i py, ha'e kova'e ma tuixave'i py. Ha'e kova'e ma kyxe kyrĩ'i py, tuixa mbyte'i, ha'e ramigua py peixagua ajapo. Kyrĩ'i ma kyrĩ'i py ajaya. Ha'e kova'e ma jurua py namombe'u kuaai, kurupika'y py. Kova'e ma caixeta gui ajapo. Kova'e ma kurupika'y. Kova'e cedro gui ajapo, kova'e ma xivi ra'anga ajapo. Ndarui tuixa va'e. Ha'e ma tuixa peixagua ajapo onça ra'anga. Ha'e kova'e ma serrote'i py ju ajaya, ha'e gui ma anhopĩ, ha'e gui ma aapy alambre py. Kova'e ma pe alambre ipe'i py ju aapy. Kova'e ramigua'i ma ipo'i py ju aapy. Ha'e kova'e ramigua ma kyxe ra'y'i py amboyvi. Ha'e gui ajapo ixugui ae, ajapo joegua he'ỹ he'ỹ, peixagua ajapo. Ajaka tuixa va'e ajapo, ha'e gui ma ijytarã ajapo. Upe ma ajapo va'ekue avendepa ma. Kova'e regua rupi. Aỹ ko ajou, aconsegui kova'e regua. Ha'e gui kova'e regua ma ko rupi ndaipovei. Kova'e ma Rio Grande gui aruka mba'e ajapo aguã. Kurupika, caixeta mba'e ikuai gui. Ha'e ramo machete, lima jareko ramo haĩmbe. Any rã py nda'evei. Naĩmbei rã py ndojayai. Ha'e ramo jepe. Ha'e gui kova'e ramigua namixãi ypy jajogua'ive ju, ha'e jajou. Kova'e ko ka'aguy re aa ajaya, ajou, ipara va'erã ajaya, ha'e gui amoatyrõ, 8 dia py ma kova'e ipiru, ipiru jave ma amoũ, ha'e gui ma amoĩ ipara va'erã, amboty aguã jave. Ha'e peixagua amombiru ranhe 8 dia, ha'e gui ma amboty aguã, imbotyarã teko amombiru ju, ha'e 16 dia py ma kova'e regua amomba. Tuixave va'e, kyrĩve'i va'e aru. Ha'e ramo kova'e aru. Kova'e rã aru mi ae, ha'e gui amoĩ apy, nda'evei va'e jajape'a, aapy aguã, ambopara aguã aru. Tem algum significado essas marcas aqui, esses... Kova'e, kova'e ko, kova'e ma oga yvy'i va'e regua ju ra'angaa ju ma kova'e. Ko oga ma tu yvy re oĩ, ike jekuaa regua ju py kova'e ma. Ha'e kova'e japyterakua re'i ojogua. Ha'e kova'e ma araku pyxã, mana, ra'angaa'i ju ma kova'e. Ha'e meme ko'apy. Ha'e kova'e ma, mana, nhandu ty ra'angaa'i ju ma. Ha'e rami'i tu nhandu, nhandu retapy'i ma. Ha'e regua rive ajapo kova'e ma. Kova'e ma ha'e regua rive ju. Ha'e gui ma ju ajaka ju. Kova'e ma mboi kuaxia ty ra'angaa ju kova'e. Mboi kuaxia, mana, mboi kuaxia oiko ipara quadrado'i oiko, ha'e regua kova'e. Kova'e ma hye guy rygua'i. Kova'e ko natural. Kova'e ma piria'i je, kova'e piria'i avei. Kova'e ma cinta. Kuaxia va'e jajogua kuri, ha'e regua xiri jajou va'e. Xee ndajoguai. Kova'e ma ixuguia'i avei. Kova'e rive ma onhepinta, ha'e kova'e rima onhepinta va'e. Kova'e ma ajogua rive va'e ajapo. Kova'e rami. Kova'e ma nimbo gui rive. Kova'e ma ka'i pukapuka'i rive ajapo. Kova'e ma nimbo gui kova'e. Kova'e ma linha pyxã ve. Mba'e, kova'e ma ajogua rive amoxã. Ndajoguai py ndajapoi. Kova'e regua gua'u ma ajapo gua'u va'e. Gua'u jevy. Ko nhande regua, takua gui rive ajapo kova'e. Kova'e rami. Kova'e, kova'e ma ixuguia'i, kova'e ma icolorido va'e, natural rive. Kova'e. Kova'e ma coruja'i ajapo. Mana, kova'e ma ixo rã'i ojoguaxe'i va'e pe avende va'erã. Kova'e jegua. Kova'e ma oayvu va'e rive ojogua aguã. Xivi ra'angaa oayvu va'e ojogua aguã. Ko'apy médio peteĩ, upe va'e. Ha'e kova'e ma tukã ra'angaa'i. Kova'e natural va'e'i avei, ko'apy napintai ijyvy py. Ko'apy anyĩ avei, aapy'i rive, okai'i avei rive ajapo. Ha'e kova'e rami avi. Onhepinta va'e py, aapy ramo rive ipara'i. Ambopara va'ekue rive. Xememby kuery ma, mokoĩ gui peteĩ ava ma ojapo, amboae ramo ojapo avei. Jaxuka gui Para ma ojapo xivi ra'angaa, coruja'i ha'e ramingua. Ha'e ava ojapo avi urukure'a'i ha'e ramingua. Xee ma xeramoĩ xevy: “Enhembo'e, nememby reta va'erã avi, ha'e ramo nememby kuery ndee rembo'e aguã”, he'i. Ha'e ramo py ajapo karamboae, 25 anos areko regua. Ha'e ramo ajapo py, guaĩguĩ'i anhoĩ teri areko va'ekue. Ha'e ramo xetuty'i kuery py ko opia ke. Xeramoĩ xevy: “Ema'ẽ ndetuty'i kuery ojapoa re, ha'e ramo rejapo 'rã.” Ha'e gui xevy ombo'a py xeramoĩ karamboae, xevy ombo'a, oexa uka py va'e. Ha'e ramo kova'e rami nderejapoi, ha'e py ha'e ramive ju karamboae. Ha'e rire tu ko'apy kova'e ramingua'i re voi katu, ha'e gua'i re ore roma'ẽ py rojapo aguã. Ha'e py ha'e rami rojapo aguã karamboae. Ha'e py ha'e rami rojapo. Ore kunhãgue ore memby reta py roeka romongaru aguã. Ha'e py rojapo ajaka, ha'e ramingua'i rupi. Ha'égui ha'éma chee che avei péicha kuñanguépe ñane rembiapo, tuu oeja ramo ñande ramo ñamongaru ramo. Amongue ma tuu ayuda, amongue ma ani. Ha'e ramo py teike ñande ma. Ha'e ramo py chee che ayuda jepe. Ha'e ramo py kyringue chãi avei ndokarúi py naechãi. Teike orotrata avei kyringue. Amongue omaẽ va'erã, ore norembi'uvéi, nda'evéi ramigua. Ore péicha ore rembiapo kue rovende'i vy py romongaru'i kyringue. Ha'e py tujapa ramo, guaimimba ramo, ha'e va'ekue teike kyringue rombo'e ju, rombo'e ju ore tujapave vy ojapo ju ore regua. Ajaka, kuruja'i, chivi'i ramigua ojapo ha'e kuéry. Rombo'e ju, chee ambo'e ju chera'y kuéry. Ha'e ramo ma hembiapo kuaa ju ma ojapo. Chememby guaimi pe ambo'e ramo ndoikuaái ramo, ema'ẽ kova'e re, kova'e re ema'ẽ erejapo aguã chememby. Ha'e ramo py ojapo kuaa. 15 años jave ajaka ojapo chememby. Ambo'e ramo, ani ramo py ndoikuaamo'ãi. Teike ambo'e. Alumno kuéry rami py rombo'e kyringue. Ha'e ramo ma py rombo'e ojapo kuaave. Ha'e rupi agỹ areko ju, oĩta ma ñareko. Guyrapa'i re ambo'e ju kyrĩve va'e, ha'e ava'i jepe ambo'e. Ambo'e ramo oikuaa ta py ajaka ramigua re. Ha'e ramo ma py ambo'epa chekyringue. Ha'e ramo py ndojechavaimo'ãi oo rupi, ojekuaa rupi, hembiapo rupi ojou peráta. Ani ramo py ndojoumo'ãi. Ha'e py mba'eachy ramo ndorogueraái rovende aguã avei. Ha'e py ni peráta ndorojouvéi. Agỹ teike amaetỹ ju chee, agỹ avachi añotỹ. Kumanda, manduvi, manji'o, jety, ha'e ramigua re ju amongaru aguã ju. Mba'eachy re navendevéi py, ndaraavéi py avende kue. Navendevéi py kuee kuri. Ha'e py arojechavai, teike añotỹ avachi. Chekokue rupi aiko agỹ, aiko rangue péicha amba'eapo. Pépy avachi añotỹkue py ha'ỹi. Agỹ ypepa ju kuépy. Ha'e ramigua oĩ ramo py ha'e regua'i re ju amongaru. Navendevéi py, ndacheperatavéi. Ni ndoúi py ojogua va'erã avei mba'eachy ramo. Ha'e py ja arojechavai. Pemea idem ni dem chera'y kuéry karu. Mba'eachy oime rupi avende'i py. Avende ma ajogua okaru aguã va'erã chupe. Ajogua ha'e ramigua. Agỹ py ndacheperatái, avende che ou teĩ ndojogua avei. Tetã re ou py ndojoguái. Bab semen ke yet mi. Keti ya. Picawet dari tadi panapuna. Kova'e regua py ombojerovia va'e py. Oky re ojerure, oky re ojerure, Kuaray va'e re, Tupã va'e re. Ha'e ma ojechavai ramo, haku gui ojechavai ramo, kova'e regua py omokõ, péicha py ojapo. Ha'e ma, ha'e ramo ma Tupã ou, ha'e oky. Ndokýi aguã ma Ñamandu va'e re, ha'e ramo ma tu ndokyvéi ju. Ha'e ma Tupã retã re ramo oky kova'e regua. Ha'e ramo ñambojerovia py ko Ñanderu, ipúpy oĩ py ko. Tai ian. Tai oin koti anu anu yang bapu. Cucu pate, juga pate. Pavẽ na kemba cepen. Pavẽ pemeri teh. Gugai peta dai tani. Nyana matuk pecet te gugai me. Ha pri tu pavẽ nya punji dai nunggu. Baca. Pena cetu nana kai. Ha pri tu pavẽ.